Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Tuhan Ju Ada Hitung, berdasarkan Lukas pasal 12 ayat 4 sampai ayat 12. Ayat renungan ada di ayat 7. Bahkan lu pung rambut ju su tahitung semua. Jadi jang takut, karna bosong tu lebe berharga daripada banyak burung pipit. Sodara-sodara, masi ingat ko tentang lagu Burung Pipit? Itu lagu tu ada di Kidung Jemaat nomor 383. Dan biasanya kotong ajar pada ana-ana skola minggu. Itu lagu tu sederhana sa. Jadi kotong muda mangarti. Karna dia pung isi tu mau kas inga sang kotong supaya slalu bersukacita atas pemeliharaan Tuhan. Tuhan su jaga ame sang kotong. Nah, kalo kotong perhatikan pembacaan kotong hari ini ni, dia pung isi sama dengan pesan dari itu lagu. Waktu Tuhan Yesus mengajar dia pung murid-murid dong, dia kas kuat dia pung murid-murid dong. Dalam mengajar, Tuhan Yesus bilang, "Jangan takut kalo ada ancaman apa sa." Karna pada waktu itu, orang-orang Farisi dong ada maloi-maloi, ada lur-lur, ada mo atur siasat. Jadi dong takut. Tuhan Yesus tau samua. Sampai Tuhan ju tau murid-murid dong ada takut. Nah, sodara-sodara, kalo kotong ju, pasti kotong takut wang. Liat sa kotong pung hidup hari-hari. Kalo ada ancaman, kotong takut. Nah, ini yang Tuhan mau bilang, bahwa Tuhan son pernah kas tinggal sang kotong. Tuhan kasi perumpamaan dengan burung pipit. Sapa o yang son tau burung pipit? Burung pipit tu dia terbang bebas di angkasa. Son ada yang kasi makan itu burung-burung dong. Orang-orang Yahudi dong son kasi makan. Tetapi dong su terbiasa dengan burung pipit karna dong tu makan dia pung daging karna rasanya enak dan harganya murah. Jadi Tuhan kasi contoh deng burung pipit supaya dong mangarti. Kalo burung pipit sa Tuhan jaga, kanapa ko Tuhan son jaga sang dong? Kanapa ko Tuhan son jaga sang kotong? Jadi firman Tuhan hari ini ni kas inga sang kotong bahwa Tuhan sonde pernah kas tinggal sang kotong untuk bergumul sendiri deng kotong persoalan. Tuhan senantiasa ada bersama-sama deng kotong. Jadi kotong son usa kuatir. Kuatir bole-bole ju, tapi jang lebe-lebe o. Nanti bisa mengganggu kotong pung hidup sama ke Tuhan son ada lai. Padahal Tuhan selalu memberkati dan kasi kotong hidup sampe sekarang. Jadi untuk kehidupan selanjutnya pasti Tuhan jaga. Burung sa Tuhan pelihara, apalai kotong. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Amin. Tuhan memberkati kotong semua. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.